Sok cantik. Hei. Lah, emang gue cantik. Kalau kalah saing, iyo, bilang sayang. Hei. Mau baku taruh bersaing. Hei. Mental kuat boleh. Iko deng jet jua seng dapa. Siap. Biar kaka dong bilang Belanda seng pernah pegang piala, tapi kaka dong setengah mati toh. Coba. Set. Enak. Welcome, welcome, welcome back with me, Firjaun, di channel Apakah Bisa. Gaskan, lur. Asik. Itu baru batul. Enak. Apa kabar pasukan-pasukan Bang Pei? Semoga sehat-sehat selalu, semoga bahagia. Itu baru batul. Konten kali ini katong akan react TikTok. Dan jang kaka dong lupa untuk dukung mereka punya akun TikTok dengan cara di-follow. Itu baru batul. Nanti beta kasi maso di kolom deskripsi. Tanpa berlama-lama lagi, katong langsung cekicrot. Enak. Itu baru batul. Enak, enak. Toh? Iyo. Oke, boleh. Boleh. Boleh, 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 boleh. Toh? Pilih susu. Aduh, baru video yang pertama sa su kaya bagini, katong ulang satu kali lagi. Itu baru batul. Hah? Pilih susu langka. Enak, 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 enak. Cek, cek, cek. Iyo, itu. Hah? Mau pilih yang mana? Pilih susu. Cap Nona. Oke, katong next saja, itu baru batul. Hei, hei, enak, enak, enak. Aiye, memang, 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 memang. Tok, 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 tok. Ulang satu kali lagi. Kaka, yuk kita kasi, itu baru batul. Bagi dia, nona, enak, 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 enak. Aduh, aduh, luar biasa memang. Katong langsung next saja, itu baru batul. Ah, boleh. Apa? Baku bale. Ah, boleh. Tes, tes. Itu apa? Enak, enak, enak. Ulang, ulang, ulang. Ini musti ulang. Itu baru batul. Ah, coba, coba. Apa? Baku bale. Coba lia, nona. Ah, iya. Enak, enak, enak. Enak, enak. Cek, cek, cek. Aduh. Next saja. Jang talalu lama. Luar biasa. Argentina makan pala, Brasil makan kangkung. Iyo. Argentina dapa piala, Brasil pulang kampung. Argentina dapa kangkung. Enak, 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 enak. Asik. Itu baru batul. Luar biasa memang. Nona-nona Argentina. Dapa akang jua Argentina. Ade ka muka kong kaka iko. Itu baru batul. Katong next saja. Alah. Oke, boleh, boleh. Iya, coba. Aduh, cuma bagitu sa kah? Next saja. Bagitu sa. Kalau begitu cuma next. Jangan terlalu lama. Su dapa yang manis kaya gula, masi mau pi cari yang pahit kaya paria. Bodoh mau mati. Coba ulang sekali lagi. Nona bilang apa tadi tuh? Su dapa yang manis kaya gula, masi mau pi cari yang pahit kaya paria. Bodoh mau mati. Bodoh mau mati. Enak, enak, enak. Bodoh mau mati, anjing. Itu baru batul, katong next saja. Luar biasa. Aduh, su oleng. Nona su oleng, kaka. Hei, marilah kaka pung batul. Itu baru batul. Katong next saja. Sok cantik. Hei. Lah, emang gua cantik. Kalau kalah saing, iyo, bilang sayang. Hei, hei. Itu baru batul. Ulang satu kali lagi, yang saya bikin ulang. So cantik. Lah, emang gua cantik. Kaka brokoli, brokoli. Kalau kalah saing, bilang sayang. Asik. Kasih dia, Nona. Ah, itu baru batul. Ada itu. Wuh, biking jadi tumis. Itu baru batul, katong next. Ah, kaka Yupita kasih. Boleh, enak, enak. Boleh, boleh, enak, enak. Aduh, sapanggal ih. Tergantung, ulang satu kali lagi. Ah, balas dia kaka. Ah, enak, enak. Aduh, itu memang luar biasa, luar biasa. Itu biar editor sengsara par mo edit akang. Itu baru batul. Katong next. Mo baku taru bersaing. Hei. Mental kuat boleh. Iko deng jet jua seng dapa. Siap. Hei, hei. Enak, enak, enak. Hei, hei. Cak, cak. Asik. Itu baru batul, Nona. Hei, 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 hei. Asik, asik. Itu baru batul. Hei. Wuh, nona-nona Argentina. Itu baru batul, katong next. Cicak-cicak, coba, di dinding, yo. Diam-diam merayap. Siap. Walaupun sikap kamu dingin, aku tetap berharap. Eh, eh, enak, enak. Eh, eh, cak, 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 aduh. Coba ulang satu kali lagi. Coba, coba, coba ulang satu kali. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Diam-diam merayap. Walaupun sikap kamu dingin, oke, aku tetap berharap. Eh, enak, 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 enak. Cak, cak, cak. Aduh. Luar biasa, luar biasa. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Cakep! Biar nona di dinding, tetap kaka merayap. Ah, itu baru batul. Asik. Next saja. Ei, ei, berdosa. Berdua deng orang pung sayang. Enak, enak, enak. Asik, itu baru batul. Ulang satu kali lagi yang kayak begini. Ei, berdosa. Berdosa. Berdua deng orang pung sayang. Enak, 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 enak. Asik, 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 asik. Itu baru batul. Hei, berdosa. Hayo, macam-macam lawang. Luar biasa, luar biasa. Katong next. Biar kaka dong bilang, Belanda seng pernah pegang piala, tapi kaka kan setengah mati toh. Coba. Yo. Enak. Enak, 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 enak. Enak, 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 enak. Aduh, memang eh. Video penutupan ini kaka indah pais ini. Tong ulang satu kali lagi, itu baru batul. Biar kaka dong bilang, Belanda seng pernah pegang piala, tapi kaka kan setengah mati toh. Balas dia nona, enak. Enak, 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 enak. Cek, cek, cek. Yo, itu baru batul. Oke, jadi bagitu dolo katong pung konten di hari ini. Semoga terhibur, semoga menjadi penyemangat dalam menjalani hidup lepas-lepas hari. Enak. Buat pasukan-pasukan Bompe yang su nonton, jangan lupa like, komen, subrek, share, transfer, dan nyalakan tombol lonceng yang ada di bawah sana itu. Itu baru batul. Thank you banyak. God bless you and say goodbye.